Duniyar mazé malafuain besattún aró niros ham duniyar mazé ar kissú nái. Mui zitúthuk buzóm, onorá ki buzó hozani? Please, onorá zudi hérimma has goródde tákile ekká gorí bair óizogói. E video special óitarálla, zetará náki social media mazé malafuaindór sóbi diyaré, TikTok or mazé malafuaindór sóbi diyaré sáro. Please, onorá faille hínottú ekká gorí niyoliyaré aáizogói. Añára Ruáingga maiyafuain hondilla ijjotot tákede añára zani, oníyo zano. Añárár malafuaindór bonnai óizargói. Please, onorá dase híni rukíbollá soó, ar mor bóinain ókkol onoráyo ekká gorí sef goríyaré tákibollá soó. Assalamu alaikum, keén asó mor adoijja báiyain ókkol? Alhamdulillah, muiyó bála asóm. E video wa specially óitarálla zetará náki social media mazé maiyafuaindór sóbi loiyaré nisottú gan uggúa diyaré sáro, nizor dase túra income olla buli hoiyaré nizor fura community r maiyafuaindór ekkán bonnam niyolor, ekkán dak lagor. Yíanottú asé tuñí zudi héçe bútore asói tákile please onorá dase híndi bair óizogói. Ekón dase kissú mesal dibar cómot dase añára Ruáingga maiyafuaindór nam dóre tuñí soó, kintu híin Ruáingga maiyafuain noó. Kiyólla añára Ruáingga malafuain zeto social media mazé uçí giyégói, hítara nuuçíleyo kissú báiyain dase ítararé social media mazé tulí der. Onorá please híinottú asé dur óizogói. Onorá yíañttú uggúa video diyóm, video cúndor gorí saibá buli acá goróm. Ei, emma no maris, ekka biro gori. Matar somossa asé mone hoi. Mental. Ó, somossa asé. Hottór haram maiyafuá dekkó né. Fan hodún sabar de bóle beçain dóddu no sabaibó. Íbar galo sira gán dekkó né, galo sira degi re dát tin din zaite goi mone hor. Bangladecót ar táki no faijjum eçé. Ki Bormaiyani hodún aiccé. Haccá bazar zai zai re haccá bazar ar táki no faijjum eçé. Ki Bormaiyani hodún aiccé. Haccá bazar zai zai re haccá bazar. E bái waiyé ki hoiyé ar e bóinnaye ki hoiyé, onorá cúndor gorí fúinno. Ekón tuñí sinta gorí soó, iín kiyólla hoói faredde. Mui aró bái ibáre yián hoitó soóm, bái, tuñí ekká gorí fura detail loiyaré, híba hoddúror, híba hoçé yar, cúndor gorí saiyaré juab do. Añárár community eggúa cúñço community. Añára dase control gorí rakí fari de héçe bútottu tuñí zano. Añára Ruáingga fuaindór hoddúr gorí sef goríyaré maiyafuaindóre rakíto saá de, fottíek zonor bóinoré hondilla secure gorí rakíto saá de, yían tuñí no, fura duniyaye zane. Añára Ruáingga maiyafuain híndilla. Aziya onorá honó ekká dá zinícor mazé añára Ruáingga maiyafuaindór mesal dor, kintu fían bála noó. Please, onorá híndilla abas tulíbar age ekká gorí hámaka báfi saibá. Ar mor bái, híndilla abas tulíbar age hámaka yá eggúa detail loiyaré saiyó tuñí, híndilla asé uggúa koumoré elzam lagaiyaré, uggúa koumoré hínca goríyaré dase hotá no hoiyó. Añára héddur hínca gorí fare de héçe bútottu noói. Aziya dase mojburi. Aziya añára etokkat ói giyói de. Ar e video ze tará soór, hámaka ekká gorí báfiba, ar uggúa báiyor héçe hámaka foóñsaiba. Kiyólla, añárar kiyólla maincé engori hínca gorí faittó, añárar nam dóri ar kiyólla mesal di faittó. Ar mor báiyain ókkol, añáráre mesal di no faribán, añáráttu ki gorá foribó? Ar mor bóinain ókkol, ekká gorí ijjotot táibolla kucíc goríba, zano tuáñr mesal ar ekzonoré di no faribán, añáráttu córom faa no foribán, fura community re hínca gorí hotá hoói no faribán. Tuñíyo sinta goró, mor bóin ar mor bái, tuñíyo sinta gorí soó, ar ekzonor ijjot loiyaré kálaile hondilla dehár nam. Please, please, please. Ar video bála lagile obicco share diba. Ar molla ekká gorí dua goríba, muiyó dase hámica onorálla dua goróm. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته